Jăng nau tih, nau đia, nau uăt anh. Hơ anh nghĩ bơ, luôn luôn là Kôranh Brah geh nau rŏng ma anh bơ hơ. Ta đã lần thứ hai đŏng, jêng lah anh nau hơ. Geh nau ji, anh ý đồ ta nau ji kuŏng anh hơ ta. Jêng lah anh nghĩ là một lần nữa là anh đang đứng bên bờ vực thẳm. Du ding hơ là yôk, du ding hơ là ntu jru. Anh một là chết, hai là sống, một anh nghĩ nau ri anh mong hơ. Gĭt ndơ lah anh nau ji hơ ta. Anh hoàn toàn du hay nih, mha jêng nih, răng nih, hôm jêng nih, anh uănh nau ri jêng anh, oh nô ri anh uănh samrap ha, bơ hơ mô. Ndơ lah ai jrô bơ nây nây, ndơ lah bră. Anh nâm nhŏ lăm rim brô nhŏ păng koi, bơ anh geh nau đay, bơ geh nau plang âm lăm bơ mô. Jêng lah tât i nau tât tay anh, i thứ ba, tât jêng lah tât sâu phỏng vấn, bơ lah bác kêu gọi anh, bơ lah ai nar i dô, năm 2020 nè, tháng 7 năm 2020, bơ lah anh là 21, bơ lah anh là ai răng sâu phỏng vấn hôm nar i dô dô, ai sâu phỏng vấn. Ri ma bơ lah anh kah hên nau hơ jêng cả thành phố, cả Sài Gòn nè, bơ đóng cửa lơi, Covid nè, bơ geh Covid kuŏng bơ năng nè, lơ tât lơ mpông năng hơ. Jêng là sân bay, ăn tin là tất cả cái gì bơ geh mình đều hoạt động. Coi anh theo dõi anh Mỹ, đường Tân Long bằng bông là bao nhiêu này, anh nghĩ là hôm đó không, anh nghĩ là số anh không bao giờ được qua Mỹ này là bác. Nên là hôm đó ông tìm được khoan được găm là đi, này nhờ, này là cái nó đi được là tao. Tât hai ngàn hai, mà năm nay anh là bỏ cuộc không, không geh nau mĭn, mà anh yên phận nau ri, mŭt ya, âm đâm băng, không mŭt ya. Jêng tât 2020, tât ngăn 2022, tât jêng phải kêu anh sâu phỏng vấn tay, không được tât, jêng mà thật jêng đậu. Ri ma đậu hơ ta ji Covid tăng anh nau nè, anh sao ra được geh nau ji Covid của nhiều, tât mong hơ ta ji Covid tăng bơ lah anh. Anh đã xí là nau rau anh tât lối cho nè, anh đã hết chuyện này đến chuyện kia. Anh ta nă kai đă, anh cố gắng trek đăng hơ tĭng dơi sâu ta ta dô. Hơ lor anh sâu đă, hơ anh geh nau mĭn rui lah rŭng răng, hơ anh geh nau ji hơ ta. Anh nghĩ là hơ geh nau ji yŏng mŏ đom jor, hơ păr ranh yô mâu nây nă. Gĭt jor ta đă gĭt geh nau mha mha, gĭt ôh, tại vì anh có một lần anh xuống Sài Gòn, anh có chơi được tiệc si, anh ji kop hơ ta. Anh geh nau ndin ndăn sâu ta hơ. Tât anh rai về sổ dô, anh hao kơlêng rdeh hơ. Tĭng tài xế thì là ai cắp bơ lah. Tât rĭng nuih ma rdeh i dô ntot anh nă bơ lah. Tât rĭng nuih kơlêng rdeh ma tĭng bắt đầu tài xế ntâl mpông klĕch tơ bă. Lah anh lên cơn i nau ji hơ ta. Anh kir, ta săk anh geh nau kir, anh kơ đưk tơ anh ôt jŏ, anh bắt tài anh bơh hôm sâu mơi, anh trĭnh anh bơh hôm sâu, anh bơh hôm sâu, mơi pă mpông anh trĭnh ngăn tơ, năng hơ hoảng loạn, bơ nau mĭn anh năng hơ. Tĭng anh trĭnh pă mpông nê, anh trĭnh anh sâu ngăn, ra ta ti, anh bơh gĭt, bơh jŏ, ta si joi, bơh tăk nư, mơ lah pă lah ngột ngạt nau ri, năng hơ. Tĭng dơi pă ur, jŏ ur rdeh nê pă lah. Nuih ơi, mân dơi sâu nê, deh samrap sâu nê, nô lĕ sâu nê. Anh hôm jŏ rdeh, anh hôm rai, anh hôm sâu nê. Anh lah bơh, ai rai hă. Nếu mà ai bơh sâu chuyến i dô nê, pă lah ai, nếu mà ai không đi chuyến này á, thì cỡ 12 giờ đêm ai mă geh rdeh ai sâu. Anh là cà đôi, anh bơh gĭt, nhưng mà anh bơh jŏ rdeh ai nê bơh. Yor lah kir run ta săk anh ha. Hơ ding, kah bơ lah tự nhiên là anh coi pri ta pă năng nê, anh bơh rai hăm nuih nê. Mơi lah, i anh nau ngăn nê ai, anh geh nau ji nê. Lah bơh, lah anh đo rdeh ai ta anh bơh. Tât gŭ gŭng bơh a tih, tui tăch dê si, nhih dê si, pă tăch dê si nê, weh rvăt bơh anh mâu pă hê, nê anh ta lah ta pă bơh. Bơh i rvăt lah, i ai sâu nê lah pră. Jêng lah anh tĭng pai săp săp đăm ntot rdeh anh sâu, anh gŭ rdeh. Rdeh ntot bắt đầu anh cố gắng anh uănh lĕ padih, uănh tâm si, tâm gle, uănh nuih nung gŭ gŭng, uănh rdeh ntot, tự nhiên anh chuêl rdeh, chuêl rdeh, chuêl rdeh. Hơ ta. Jêng lah anh tĭng rdeh, pă nau ri anh hơ ta. Brơm brơi, jêng tât ta hiu plưng, bơ hôm geh nau ri, nau mân kê hơ ta. Jêng tât ta hiu ma anh ntot ta hiu, anh kôk, ntot ta hiu nê, anh joi ngăn dê si, anh ôt ngăn mong, hơ ma anh đăm păn. Kơlêng rdeh nda, mỗi lần tŭk anh sâu lah kơlêng rdeh anh toàn là dê si, anh ôt. Ma anh đăm păn. Bơh kai đăm jêng anh ŭch, tăng koi lah ueh ma oh kon anh, tâm nau bơh kai tah. Jêng pă ăm nau dô, anh lah ueh lĕ rngôch oh nô, yuh wa, oh nâu, oh mon, oh hên, samăt, samgơr, oh kon anh nô bơyan yơn ta sambla, bla rlưn bơyan, măt kunh bơyan, bơh anh, jêng anh ngơr, ntŭk ya anh gĭt điện thoại pa anh vay gĭt số điện thoại ma nuih Chăm nê, mŭk a dua dê. Jêng lah anh vay ôp nuih Chăm ma kon anh ta nê nuih ôp bơ ngăng kăp pa. Jêng nôk nê ta jêng anh gŭ nkah rvê lah ueh đŏng, jêng kuăt năm 2003. Jêng lah pa geh nau ôp anh. Nôk nê kon anh tôt jêng tât năm 2003 ma pa gĭt tin tức nê. Tại vì trong thời gian pa âm bri trôn, tôt ta bri trôn nhôn dê lah. Vì kon ai du hay yot, du hay rêh, ya ơi, nơh pa lah bơ, du hay bơhôm, nơh pa lah bơ. Jêng anh nơh hoang mang, nơh pa gĭt kon anh, anh nơh bơhôm, gĭt tâm, gĭt tư, jêng trong cái thời gian đó anh nơh dŭt nau rêh nê, anh nhĭm gŏ, anh gĭt tui kon anh. Nê yot nê bơ, nôk nê lah i coi như yơ bơ u cha ma bơ anh ta rngot đŏng. Tât mơ gĭt nôk i ôp anh hê. Jêng lah Brah Huêng Ueh sŭk nsor nuih n'hâm yơng kuăt đŏng. Jêng lah mong i nê tăng, anh nhớ lúc đó là tháng 11 năm 2003. Jêng lah yơng kuăt ta ôp điện thoại anh, pa ôp ta nhôn, anh bơ geh điện thoại pa yot tay, pa bu hê pa nê. Mŭk ôp, pa jêng ôp ta kuan nhôn, i tăch, i nê nê, mâu yơh lah nhôn. Ăn hê đêh mơ geh nau jêr đŏng, nau phải bơnăp pa thoải mái nau đêh điện thoại năng nê ta. Jêng lah anh nhôn phô rơ sư kơ hăng ơi, ai geh điện thoại gŭ hê Mỹ a nê, nau lah. Anh tôt ta đêh kuan nuih hê tâm ma anh uănh. Đêh mâp yơng bơ̆t đêh, lah mê ơi, ai khăm rvê. Bơ̆ mon, yot rĭng a dê, yơh, bơ̆ a rvê lôch bre, i ma lôch bre, tu hay yot, tu hay bơ̆, ta mê, nê lah bơ̆. Bơ̆ yot rĭng a dê, ngăn bre, yơh, ngăn lah bơ̆ a rvê lah. Ưt lah mong, tât mong hơ̆ ma pa đăm păn, trong mấy năm trước jêng lah geh nau rngot, hă. Geh nau rvê bơ. Nhưng mà i lứa tuổi bây giờ i rŏ, i deh nê bây giờ nôk nê, hă, uănh bây giờ ndăm đê geh ur geh sai. Jêh ri hê mân bê nê đăm pa i tuổi kon nê ta hư nê lah bơ. Jêh lah hê mân sŭr sai tay tĭk, i mon, oh mon kon nuih hê đah jêng năm i nê ta, dê sŭm nê tâm tư bơ. Rŏ bê ăn tât uănh dê hê mân rngot, uănh bê ăn nê, đăm păn ăn hăng me bơ̆ nê, geh ur geh kon. Kon nê hê mâm jêng ư nê, i mân bơ. Jêng lah bơ yang i lĕ i ta mât ta ntŭk i nsao bơ sâm. Tĭng nê i nuih lah. Hôm a nê lah, đăm păn đăm pă ma hơ̆ mâu a rngot bơ. Lah a rngot, uănh dê kon, anh dê đŭng kon ai mâu bơ, nê lah bre. Nau nuih bre. Jêh nhi ma bơ hơ̆ bre oh nâu, nê tâm tư nôk nê mât ma me sơ đŏng, ya bê ăn âm su ma sŭk đŏng, ya năm mê hơ̆ ta. Jêng lah mỗi lần uănh bê ăn hơ̆, sa kĭt bê ăn bre oh nâu dô. Nơh pa ya pa mât ta du ta. Jêng lah bê ăn kuŏng tâm tay pa i bơ̆ yơ, pa mŭk pa anh, bơ geh nau mât mơh bê ăn tât kuŏng. Nhưng mà lah ueh đŏng oh kon, lư lah oh kon ta. Lư lah khân păng geh nau rŏng anh. Geh nau yôk ăn anh. Nau ueh anh xúc động nhất. Anh nhớ là không biết dùng những lời nào mà xúc động cái oh kon nê, gĭt ndơi. Khi mà đau tâm tang đã nau oh kon rŏng hê nê, gĭt. Tại vì anh thấy tâm xã hội nê. Cái này rŭng me rŭng bơ̆ đăng, nhưng mà oh kon pa bơ geh hiếu đăng pa ma đăng me bơ̆. Jêng lah kon anh, anh bơ mât ta, anh sẽ nghĩ, ủa, anh bơ mât bơ tư pa geh nau rŏng anh, bơ pa geh nau yôk anh. Nào anh cũng rất là biết ơn. Anh nghĩ là cuộc đời anh được may mắn. Nê, bạn bè pa tip anh ta bri Mỹ nê, chụp rup nê kon anh, bên anh nê, rŭng me ta dô, bên lah. Ai geh phước, anh nuôi kon, ai geh nau rŏng ai, bên nê, pa đăm anh bơ hơ̆. Ai uănh ta xã hội, tĭng hơ̆, âk loại nê, âk kon. Rŏng đah me bơ̆, bơ rŏng đah me bơ̆, âk pa nê, bơ lah me bơ̆ ntai đŏng tâm nau rêh jêng. Hoặc là mât mơh, đŏng ăn drăp ndơ, đŏng tâm nau rêh jêng, nhưng bê ăn hư, bê ăn hư. Bê ăn ngai, bê ăn ngai, nơh pa lah, nhưng mà ai nê. Ai rất là may, tại vì ai bơ mât ta tât kuŏng mà ai quá có phước, oh kon ai yot ai ta nê, nơh pa lah ai cố gắng rêh ueh nơh, oh. Chúc bà nội hôm bà ai nê, nơh lah bre. Phải chúc mừng anh đăng bà tôi hả. Dôl mông oh kon anh âm ta bri Mỹ ta, jêng âk ndơ, chụp chêr ndơ, ka bah. Hơ̆ lah ueh đŏng lĕ rngôch oh nâu kônh va, oh hên, oh mon, bai mon, mê̆ kơt ti. Bơ̆ kơt ti nê rom tơ, rom tâm anh âm ta hiu nê, anh âm ta Việt Nam, anh lor lah tâm âm hên mê̆ kơt ti nê. Lah anh đăp mpăn nơh ta hơ̆. Hâu ăn đăp mpăn anh. Bơ lah tơ nôk nê dê, âm tơ, i tơ âm nê ngin hên bôh yê, nơh. Anh chỉ cho anh điện thoại nghìn bôi, anh ôp, anh gửi gắm về, may sum ŭnh kon, anh để mà từ mình để mà may sum mât sum rau. Là thợ tình phải chiên con đi chứ hả? Anh phải lah một anh hưởng cao lah ơn. Nhưng mà anh nghĩ rất là may mắn, kon anh lah hâu anh bị gần đây lah ăn nâu. Tự mât ăn nau rêh jêng. Hơ, tự lo ăn nau rêh, ma me nau rêh ueh nhiều hơ. Bê ăn tự học hỏi bên ngoài, bê ăn tự rêh jêng anh sâu tât bri Mỹ, thì bê ăn rêh bên, bài tư nê. Hơ, geh ur, geh kon, bên geh nat sa. Tâm hơ cũng geh tụ đau, hiu đâm bên nê, anh cũng ác. Anh có nói, anh của me đã bơ geh đưa kơl pê ăn oh kon prăk rel mà rột hiu, rột đâm hoặc là tiền klư thì đã bơ geh. Kơl pê ăn tu rel, pê ăn tự lực, ê tự choi, ê nau rêh. Năp ta rêh, bơh pê ê ta rêh, bơh geh me. Geh bơ̆ hơ, bơ geh me, geh me hơ, bơ geh bơ̆. Rêh ê bơh hơ choi, ê nau rêh bê hơ. Tơ ê ti hơ pê ăn sŏ, tơ tê hơ pê ăn mar, tự pê ăn nhắc nhở ê nau rêh jêng, pê ăn mŭk măp trong gia đình, ê me bơ̆, bơh nê geh nau ueh, geh nau rŏng, geh nau rah roi đŏng sui gia anh ta nê, bai anh sâu tât, bơh bri Việt Nam tât tơ bri Mỹ nê ta. Anh nghĩ là năm nay ta tư thì là mẹ ơi, cái anh nâu âm ngai, anh mua rệt, tôi anh mua sầu hạt ai mà bà làm hợ. Jêng lah anh nó có nê ta, sâu hơ tư nê. Uănh bê ăn ta, mà ở Việt Nam là anh bơ cái tịp bê ăn, nhưng mà tât lah anh sâu ta nê bê ăn vui vẻ, rah roi, nhân đah he. Mă kơ tât đa dua anh ta yuh yŏng là he đã từng quen biết, đã từng gŭ chung âm chung. Nơ nau pê ăn kơi bri đah he. Là có một cái niềm vui tiếp theo rằng là anh mă tay, mă tay đŏng nau rêh jêng anh, lơi hơ. Hŭp hŭp lah nau rêh jêng anh. Rŏng ma anh, yut anh tât đa dua ma nau đăp mpăn đŏng. Dăn lĕ rngôch phung chroh he kơl mbơh sơm ma anh, jêng lah anh ta Việt Nam, he yut kon anh đŏng, kơl mbơh sơm ăn oh kon anh geh nau đăp mpăn. Hơ bơh kơi tu he jêng lah anh ŭch geh tu nê. Ŭch sĭt lah ueh oh kon, ndơ ăn pê ăn bơh geh, knŏng ma nuih n'hâm lăm mŭk. Dăn lĕ rngôch phung chroh he kơl ăp nau mbơh sơm.